Adiu a vautrei! Nos som plan urós e contents de virar la clau coma vautrei per drubir la pòrta de queu prumier numerò de Crin Crau, que lança aquí tota una annada d'emissions mensualas sus lo CA Limousin, de las emissions garantidas totas dins la lenga dau país. E ben tè, e nos qui partim nos permenar en vila, a las hallas de la plaça de la Mota precisament, en companhia d'un vielh limosaud, lo Jean-Marc Simeonin, que nos vai parlar de la cantina que sa granda mair tenia dins queu monument limosaud. Ah ben, las hallas qu'es un endrech important per me, perque ma granda mair aviá un restaurant, enfin, sai pas si òm pòt l'apelar un restaurant, qu'èra una cantina. A las hallas, en tenián dos, i aviá quatre. I aviá quatre restaurants, i aviá la cosina de ma granda mair, un mossur que s'apelava mossur Claudet, après madama Iglizau e ma granda mair. Aviá una clientèla, a la debuta èra pas copina coma la mair Iglizau, perque quand los clients venián per quela pòrta, « Monsieur, monsieur », los apelavan, e aviá degun. Mas après, bon, la faguèt sa reputacion, e puei que deviá èsser bon, perque qu'èra totjorn plen, de tot biais. La serviá a mièjorn solament, e puei lo casse-croûte, mai tot, bien segur. Puei que parlava lemosin, e tot quò-quí, enfin, qu'èra vraiment. E qu'èra, la cosiniera èra d'aqueu costat, e aviá una espècia de comptoir, e i aviá de las taulas aquí davant, entau, entau, e aquí, en daus bancs. Lo menú qu'èra daus chausas simplas, de la fava, dau biftec, enfin, daus chausas aitau. E puei la fasiá lo plat, e puei lo serviá, i aviá de las empleadas que servián lo plat. I aviá daus pensionaris, enfin, qu'èra vraiment quauqua ren de popular. Una de sas especialitats qu'èra la rèia, perque a aqueu moment la rèia èra un peisson bon merchat per lo pòble. Alòrs la chatava la rèia a mossur Moriràs, dins la halla, finalament, e après la fasiá frire e lo monde venián la quèrre o la minjar sur place. La fasiá de la vente à emporter, ouais, ouais. E quò marchava bien, perque aviá de qué viure, qu'es segur, per noirir tota la familha. Qu'èra curiós, perque lo monde vivián de pas tant de chausas, perque i aviá quatre restaurants que podián viure, finalament, en daus empleats. De las hallas, davalam en bòrd de Viena, coma lo Guy Labidoire, que nos vai parlar daus auseus que son nombrós a voiatjar e a s'estorbar au dessús de nòstra granda aiga limosauda. Aquí nos som sus l'illa daus auseus de Limòtges, nos som sus la Viena, donc, e perqué que s'apela l'illa daus auseus, que n'es pas un vielh nom, hein, qu'es nautres que l'am apelada coma quò. N'am començat a venir aicí veire los auseus, qu'èra en 80, 85, 87. N'i aviá daus ivèrns a questa epòca aquí. N'i aviá de la nèu, n'i aviá de la gelada, e n'i a, en 85, en genièr de 85 e 87, la Viena èra tota gelada. E n'i aviá nonmàs un pitit cròs dins la glaça, aquí, que nos som a costat dau pont Saint-Marçau. E aquí, qu'èra pas tot gelat, e n'i aviá beucòp d'auseus. N'i aviá beucòp d'auseus, n'i aviá beucòp de canards que venián de pertot. E n'am començat a nos interessar a la Viena, qu'èra mau coneguda. E nos nos som aperceguts que n'i aviá beucòp d'auseus que passavan sus la Viena, la Viena qu'es una gròssa rivièra. E aquí que n'es pas chaçat, qu'es la vila, que n'es jamai chaçat, e qu'èra prisat per los auseus. E n'am començat a trabalhar coma la vila de Limòtges a l'epòca, dejà, oui. N'am discutat, n'am començat a far daus petits librets sus los auseus d'aquí, e qu'èra partit, e que devenguèt l'illa daus auseus, quoi. Nos podèm veire daus canards, daus còl-verds. Aquí, n'i a daus, ieu sabe pas coma s'apela en patoès, lo martin pechador o pechaire, enfin, voilà, lo pitit auseu tot bleu. Nos podèm veire de la lavandièra, les bergeronnettes, la lavandièra daus rius, la lavandièra grisa. Nos podèm veire lo jau pechaire, nos podèm veire quò-quí, e nos podèm veire tots los auseus que venon dins la vila, parce que la vila, n'i a de la lumièra, e quò atira los auseus, la lumièra. La Viena, l'es sus una via de migracion, qu'es important. Nos coneissem las gruas, las passan sovent sus la Viena, mas i a beucòp d'autras espècias qu'utilizan la Viena. L'es bien orientada la Viena a Limòtges, dins la direccion de la migracion, e i a beucòp d'auseus que pòden se veire aquí. E puèi, tè, aicí una pita devineta, istoèra de vos far calcular un pauc, i a pas de rason. Tenètz, mas qu'es quò qu'es quela pita besunha, un pitit coteu? E ne veiquí d'autrei, d'autrei de pitits cotelons, que belèu per chastrar los grelhs. Mas non, i a un nom e una utilizacion plan particuliera, e veiquí justadament quel utís que vòla per dessús, que vos aidarà a trobar a qué quò sierv. Anem, qu'es de sason. Las grandas pinças que sierven a blanchir las chastanhas son bien conegudas daus Lemosins, qu'es un boirador, d'autres diràn daus boiradors o de las birgas. Lo pitit coteu qu'es daus peladors e quela pita lama corta vai plan bien per tirar la prumiera peu negra de la chastanha. E qu'es vrai que qu'es de sason quelas doas besunhas. Ne'n parlaram lo còp que ven.